Ima lingcho ya no tsing na. Mapanye yo no na chete na chere ma do. Ma cha. Hello, azarüti, nührü apüm te anyang ya atsa. Chanyang sü, achangkauba. Ihsa hiba online khunü shirütaba achangkauba thsanung. Chanyang hila, nührü apüm te lesson pa thsa kyonü, nührü te shikayaba müthsanung, mahkhang la lang baba yoyaba müthsanung, tangi akünyang cho yukhya khütoi nye. Tsuzarüti te ko turüti, nührü apüm te chomüchinü, changkanü ronung. Ta hiba class mütikeh te, nührü apüm lasih king la dangkhidangnang ya te, ihnü Abüdongba dangkhidangnang thsare. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsaang, nü yanglih rong, ninglang khüta lirong, limih la hütsüri thsaang. Nyümong mükhu tsiyongnung ihrü khyang chünye khülo. Ko ihrünü khüta parü mülang pehjürong, hütsüri ihrü mülang pehjüng. Ko atsa tsüla ihrü tenü, ta amütsaba lanü ihrü khümchong. Tunüo yanglih, zii ko ahechi nü lümthsaang. Amen. Hila, tsuzarüti nührü apüm te akünyang cho yuwa khüta nye chomüchinyere. Chakangkang ihsa apümnü, akikya chala shirüdanü, nohlüm atsa kyo ihsa künyang tanü, class kyonü rokong, tangi sü, limih pamaling papa mütochonü, ihsa thali müshirüda cheba online khunü ihsa shirüdanü, nyangye mükhunü, pari nyangye maybe teachers ti papanü, nohlüm kyonü, lesson atsauba la nyichonü rokong, ko longtire nührü atümung, tsüta yucho nyinü künyangnü nohlüm atsa kyocho, yuwa atsa yuchichon, yuchinü, nührü apüm te khütang künyangre, ko nührünü yucho nyinü, ihsa müshirüda nye sü online la minü, lunglümnü, Tsingrangba yu atsa nyichehcho nengdang, ko nührü akang la amüwanung ngucho nengdang, nührü apüm te big thank you, nührü apüm te künyangre, konü, nührü apüm te chomüchire, azarüti nührü khütoinü, yucho nyinü, nohlüm atsa kyoko, Tsingrangbanü müdhele, hütsüeko nührü apüm ala müwajüsong. Ko adesü, tsuzarüti te tsüma atange turüti te sü akünyang cho chomüchinyere. Tsuzarüti hita shi akongunü, nohlüm atsa kyo, Tsingrangba yu nyichoba la, nohlüm papa kyonü, akonguba hiri apüm tsü, tsuzarü mükapcho te tsümana he, tangi sü, nührü turütinü, khütang khakujichonü, alimih shutsa la, nguchi nguyang papa, müpa müting khütang linge sü, tsuzarüti khyang khütang tsünü nyichosonü nohlüm atsa kyo, nührünü khakujichehcho khunü, arüh te tsachinü nohlüm atsa kyo, trodacho khunü, atsauba la arühnü nyichonü roko, hütsüeko, nührü apüm te turüti te sü khütang künyangchoba, ihsa Education Department khunü, turüti te sü akünyang cho yuwa tsü sü chomüchire, turü khütoinü, khakujichonü nohlüm atsa kyo, tsuzarüti te trodanü akong soko, Tsingrangbanü, nührü akang ala müwajüng, nyümong khüto, nühnü khakujichonü, nü tsurüti khyang, nohlüm atsa kyo, hiroh-i du tsü Tsingrangba yu atsa nyichonü roba hi tsü, aronung la arüh zinü rode, nühnü hütsüba singsi atsa tsü, nühnü tsuchehnung, yungchehnung e ko, yutsi alongte müla lile, Tsingrangbanü nohlüm kyonü roba apüm hütsüta, nohlüm kyonü rorüti, turüti ala hütsüta, müwajüng konü ko nührü apüm te künyang chosü chomüchire. Aronung chonu, hütsü November thünye thsanung, hütsüla, azarüti nührü atümungnü, khütemi mübüba kula nührü apümnü pümya sonyere, teachers ti authority nü khütang nyale ihsa müshirütako, hütsüeko, nührü khütang shirü nyere ihrünü, hütsüeko, ihsa apüm shirütanü, künyangtanü, chotanü, nührü khyang nohlüm atsa kyonü, dangkhidangnang atsa khüdu khyakehjünungba, lümdhingnü yale, hütsüeko, Azarüti khüte sümübaba, hütsüba nyümong. Kula apümnü yingyanungba nührü apüm te kihchire, teachers tinü nührü khyang shirünung ronung ko ihsa shirütanung nü danü tsüsü lümkehyanung nengdang tsülenü chomüchire. Ihnü Tsingrangba yu khüdu anyüh kihkonü, changkanü ronyüre. Tsing yucho münyichonü atsangtsi du hirore. Ta hütsü nyikhang nü tsü linung. Nüunü yocho nguching ko nütanü tocho khodesü tanücha. Hi Tsingrangba yu lile. Tsuzarüti, kang ayung nührünü hiba Sunday school online class kheba Tsingrangba yu nyichoba du tsü mah, tangesü nührü class la school lang papati la nührü akhiba, hütsüta yangchiba sü khütang akoh ngunü nohlüm kyonü royale, adela khürü la offline tikehko, atuzitu khürü tikehnung, ako adela achangkaba final exam ronü yale. Hütsüeko, nührü te Tsingrangba yu khüdu khunü, yu khyah khüdu anyüh chomüchi nyeba tsü, azarüti, yocho nyiba, turütinü nührü te thalade, turütinü nührü te yode, turütinü nührü te müküp lesson khingnü, nührü mobile tsü te tapichinü, kupe te tarachinü, adela kupe te mürachiba, mobile phone müpichiba, münangnü mürachiba, lesson khiba-e ko nührü te yode, nührünü yocho nyi adeda shi khiyale, thalinü, atuzitu adela final exam ronung lile, hütsüeko, nührü apümnü, kupe te mübaba, turü yocho nyi künyangnü, nührü akhinung tu atsalang liro, anguchinung tu atsalang liro, nührü assignments ti tu turü thsanung liro, hütsüri apüm yocho nyinü nohlüm atsa khyünü danü, nührü te chomüchire. Tunüo Tsingrangba yu la yoba tsü, nüta ko nüunü yocho nying, khodesü tanücha, nühnü yocho nyikhang, nü turü yocho nyikhang, nüta ko nüu yocho nyikhang, nü akang la amüwanung, successful thsanung, nü parü-i phanung, marks atsa ngunung, pekhu akoh ngu tsetsinung. Tsüeko, nührü school aronung kang la, same class la fail thsa peda püm kang la, nüsü mükünyangnung mah do, teachers te mükünyangnung, tsüeko, aronung kang la, nührünü müküp nü khakhuchicho khiba kang la, aronung kang la, class asi la, upgrade thsaba, ihsa künyangnü shirütanü, nührü Sunday school la mii nü, class apa la khüdunung, higher la khüdunung, higher class la khüdunung-e, hütsünü, nührü apümnü, fail thsakhang same class la thsanung mah, Sunday school la mii nü, tangesü pass thsakhang la upgrade thsanü, thali akoh ngunü pekhu tsetsinung-e, hütsüeko ihsa künyangtanü shirütanung, hütsünü nührünü khakhuchicho, yocho nyinü, lesson mii müküp khingnü, turünü yoba tsü yocho nyingnü, tanü, nührü te, yocho nyi müküp khinung nengdang, Tsingrangba yu khüdu khunü, nührü te chomüchire. Tsingrangbanü tsuzarüti apüm ala müwajüng. Hila Tsingrangbanü hiba kang ayung yocho kyo ihsa müshirüta chingisü online class khunü nohlüm kyonü roko ako chenyang hi achangkauba thsanung hiba kang nengdang hütsüeko ihsanü Tsingrangba khyang anengse thsanung nührü mii nü kushirü la pümde mii nü Tsingrangba te thank you ta yosohnyüre. Tsingrangbanü ihsa khyang khütang troko, ihsa khyang khütang langnüko, hütsü nengdang künyangre tanü nührü mii nü Tsingrangba te yongnü tanü nührü te sü chomüchire. Hütsüeko Tsingrangbanü kang ayung ihsa khümcho langnü rocho nengdang anengse chonü nührü lasih king la dangkhidangnangnü lide, ihsa apüm nengla ihnü dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrang nü khyang tu anengse jüre. Hiba kang 2021 alimih chongcha phamüling lang papa khunü, ihrü tsuzarüti ko ihrü shirütanü, kang ayung nohlüm atsa kyonü müro chingisü, online papa khunü, nohlüm atsa kyonü khürode, nü Tsingrangbanü tsuzarüti khyang sü khütang anyichehba müwajüko, nü te künyangre ko nü khyang anengse jüre, atorüti khyang sü nünü lümlong müwajü hiba nohlüm akoh ngusohcho nengdang künyangre nü Tsingrangba. Turüti khütoi nü sü khakhuchichonü, tsuzarüti atsa kangsohnung nengdang nohlüm atsa kyo trodako, turüti akang sünü müwajüng, akang kutsap yobajüng. Abüdongba Tsingrangba, hiba online class, hiba kang ayung nü Tsingrangbanü tro langnüko nü khyang anengse jüre, ihrü tsuzarüti nü kheh la khakhuchichore, atuzitutinü arüh tsuzarüti, azarüti akang sü Abüdongba arüh class tikehnü wünung we, nünü arüh khyang akang tsü te khingyoba chang, alimih würü atronung, suro amütsa pümla nünü mütozah tsungdi chang, chünye dashi süsü Abüdongba, tsangtsinü chungchanü, atsa asü mümütosohba künyang yoba chocho nengdang nü nengsere, mütozah tuzi tutinü thali arüh class tikehnü wüde, nü Tsingrangba rü anü amüsa kunü, tsuzarü nyüpa müipi de nünü tro akang tsü te khingyoba changba ihnü dangkhidangnangre, hiba kang 2021, Abüdongba Tsingrangba, online class papa kunü akoh ngunü nü langnücho anengse chonü. Abüdongba tsuzarüti, Abüdongba nünü tsü te khingyoba changba, nü lümcho tsü kang, aronung kang la, ihrü püm künyang shirütanü, nohlüm atsa kyo, thali Abüdongba Tsingrangba, nü chidam la akoh ngu pekhu nguchi tsetsinung nü Tsingrangba nü, suro atsa ko akang ate khingsi yoba chang, tsuzarüti khyang, akheh müthe lümnung yangchiba la, tho lümnung akohba, nünü ala müwajüng heba. Anengse du chonü, tsuzarüti nengdang, tsü ying niba akang ate khing, tho lümnung akohba sü chingyocho, amüwanung chingyocho, hita shi lüpcho ihrü nguchi apüm akoh ngusohcho, anengse cho, Jisu neng la dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.